La tuberculosis es una enfermedad infecciosa causada por Mycobacterium tuberculosis, una bacteria que casi siempre afecta los pulmones. Se transmite de persona a persona a través del aire. Los síntomas de la tuberculosis activa incluyen tos, dolores torácicos, debilidad, pérdida de peso, fiebre y sudores nocturnos. Si estás sintiendo estos síntomas, acude a tu IPS primaria para recibir el tratamiento adecuado. Recuerda, es gratuito. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü kamüsoina münakat, wane wanülüü o'ttüsü jünainjee watta saalii wanülüü süle'eru'u ososoo. Türa, müinka eere wane wayuu kanainjee müin aka türa o'ttüsü, müsüjese'e türa jaa'inmajiraainjanain ke'icheerü, jaa'injanain jia waneepia. Kasa wayuu, eere ji'rüin wane wayuu shunulin, airajaa nuluuwainpa'a, matsüinre naa'in otta müsia jüshakajüin tü naawainkat, nuushuule pejeewa, walatshiwaire nia sa'wai. Jürütkaa maata nünainmüin chi e'rajerüleekai tü pejekat jünain IPS münakat, eere jiakana wanee'ewai jukua. Türa, maliapalasat jümüin. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa apüla anaa.